عجيل علي حسينو، أم الكيف، قرية أم الكيف، تابعين لتل تمر. قبل الحرب والله كنا مرتاحين، نشتغل، مبسوطين، نروح، نجي، كذا، ما عندنا لا خوف ولا شي يعني. إي، هلا صار ذبح ومذبوح وضرب وقتل وكذا، صرنا شوي نخاف والله. والله قبل الحرب عندنا فوق الـ100، فوق الـ100. بس من صار هالحرب قمنا نبيع بيهن مصروف، ما في مصروف، ما في كذا، ما في شغل ولا في عمل ولا في كذا. قمنا نبيع، لهن علف ولنا أكل وشرب ولباس، وتعرفين انتي مصروف البلد يعني. صار كل شي غالي يعني، ما في شي رخيص تا واحد يعني. إيه، مرة وحدة بس، مرة وحدة. بس هلا حلبناهن، ندشر طليان عليهن. يروحن وراهن للمسا، نربط الطليان، ولبكرة مثل هلا نحلبهن. الخاثر هلا يفورونه ويخثرونه. اللي ناكله ناكله، واللي نبيعه زاد نبيعه. اللي ناكله ناكله، واللي زيادة نبيعه لهالجماعة اللي ما عندهم خاثر، اللي ما عندهم كذا، سلامتك. نتصرف بيه، زاد نجيب لنا خبز، نجيب لنا سكر، نجيب لنا شاي، نجيب لنا، نتصرف بيه يعني. على طول في ضرب يعني. على طول في ضرب هونيك، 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 في ضرب. والله نحاول نحطه بهالحوش بالليل ونخليه. نسكر عليه هالحوش ونخليه. شلون ما نخاف يعني؟ في واحد ما يخاف من القصف؟ الحيوان يخاف والإنسان يخاف وكل إنسان يخاف من القصف، يخاف من الموت. والله ببيوتنا جاي ما نتحرك. ما نطلع برا بنوب. إيه، ضو، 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 حتى ما يوقف. شلون واحد يعني ينجبر بعياله وبضناه، احنا زاد مجبورين بيه. بس. عم يصرفنا، عم يعيشنا، عم كذا. أرض سوريا هذه. احنا حدودنا سوريا، تركيا، بين حدودنا من الشمال تركيا ومن الجنوب لبنان، ومن الجنوب الأردن، ومن الشرق العراق، كل واحد له حدود وله كذا. هاي سلبطة علينا، سلبطة وسلبطة، ولا ما لهم عندنا شي يعني. أرض سوريا، هذه حدود سوريا، تعرفين شو تركيا وين، حدود سوريا وين. سلبطة يعني، قوة. والله كنا إذا الجو، يوم كان الجو كويس بالربيع، نطلع على الجبل، جبل، الجبل اللي غاد نروح ونظل للحصاد ونرجع. هلا ما عاد نقدر نروح لغادي والله. نخاف، ما عاد نقدر نروح لغادي. صار هذا كذا وهذا كذا وهذا كذا، وما نقدر. الجبل، من شوية يخلص شباط، نروح جبل الجبل، ما نجي للحصاد. قاع واسعة غادي وفضية ونظيفة وما بيها وحل ولا بيها كذا ولا. هلا ما عاد نقدر نروح لغادي، ما عاد نقدر. ينخاف. هذا حرامي وهذا داعش وهذا حر وهذا مدري شنو، ما نقدر نروح لغادي. ينخاف والله. أول ما كنا نخاف، هلا صرنا نخاف يعني. يجون اثنين مسلحين، يلا قشوا هالغنم وراحوا، شو نسوي بيهم يعني؟ تركيا ما لهم شي عندنا والله. ما لهم شي عندنا غير يعني قوة وضعفة يعني، ما لهم عندنا لا أرض لا عرض لا كذا لا شي، يعني قوة يعني. نهبوا هالأموال ونهبوا هالسحت ونهبوا هالكذا ونهبوا هالكذا، مشان إيش يعني؟ ما لهم شي عندنا والله. أنا من صرت هاي حدنا بين تركيا وبين سوريا، بيناتنا حد وأصدقاء ومحبين ونروح ونجي وكذا. إي هلا هجموا علينا، شو قصتهم؟ ما نعرف. رغم القصف والحرب، وشايف أنت هذا الجيش الحر بيننا وبين الري، بس الري بيناتنا يعني. بالقرية ونربي سحتنا ونربي كذا، والله وما نتحرك يعني. أكثر إمكاننا ما ندشر بيتنا يعني. إي في شي ما بيه صعوبة؟ بدهن علف، بدهن سراحة، بدهن روح، بدهن تعال، وردهن المية، حط لهن علف، حط لهن كذا. ما يربن هيك بس سوالف يعني. ما يربن، بدهن تعب، شي بدون تعب ما يصير. لقمة الشي إذا ما سوينا ما يزبط يعني. والله بدها راعي يودي ويجيب وكذا، ويورد مية وعلف وكذا، مو بالكيف يعني. نشوفهن قسم من العيال هن، قسم. شلون مربين عيالنا وغالين علينا وندير بالنا عليهم، كمان هن ندير بالنا عليهم، لأنه حلالنا هذا، عم نصرف بيه، عم ناكل من وراه، عم نسوي. والله نقول ربي يرجعنا على حياتنا الطبيعية، والعالم تعيش مع بعضها وترجع لبيوتها سالمة غانمة، وكل واحد على عمله وعلى شغله وعلى كذا. هذا اللي بدنا، ما نريد شي احنا. إي، ما ندشر بيتنا، ما ندشر القرية، ما ندشر، يطلع بيدينا ما ندشر. إذا شي غصبًا عنا إجباري، هذا بحث ثاني يعني. ولا ما نطلع منه والله.